Zaaro wo, hano wo, han beeri no iri boro wo kulu se. Waana-waana borey kaŋ yaŋ si bay ifo ga ci ACI Gaabeero. Zama a si boro kulu se tuguray ra, za handu fo da jirbi yaŋ ga ka sohõ, boro kaŋ na nga raaja feeri, wala ni na ni maa-ga-diyo feeri kaŋ se i ga ne tele, ni ga maa laabaari sambukoy me ra, ACI Gaabeero, ACI Gaabeero. ACI Gaabeero, Association Culturelle Internationale, manci kala zurmata sata no kaŋ ga naamay kulu margu. Gaabeero day, d'i ne gaabeero, manci kala ganda no kaŋ ga jama kulu margu, a ga ciinay kulu margu, a ga naamay kulu margu. Lokaci kuuku banda kaŋ iri diyaŋ ga, wala ACI Gaabeero sata diyaŋ ga, iri boro boobo n'iri wane naamay furu. D'iri ne naami mo, iri ne ciinay. D'iri ne naami, iri ne alaada. D'iri ne naami, iri ne care diyaŋ. ACI Gaabeero laasaabu kaŋ iri baayaŋo kulu, iri n'iri wane naamay wo furu. To, wo-din sabbay ra, ACI Gaabeero na sata ka taray kaŋ yaŋ ga ka ga haggoy da naamay dini, i ma n'i tunandi. I zeenay kaŋ yaŋ daray yaŋ, i ma n'i funandi, da koyne jinay yaŋ kaŋ go iri se sohõ yaŋ, i ma maa taji yaŋ daŋ i ga, kaŋ borey ga hin ga hinfaani nd'ey. Zama waato iri dondon borey waate, jinay wo-din yaŋ a si no. Naamay wo kaŋ tangamo ra iri go, hunkuna d'iri laasaabu iri wane izey wo, ka ka iri haamay wo, sanni yaŋ go no kaŋ da ni n'i ci i se fuwo ra, ma ne koy za kande, say a ci ni si a bay. Ifo ka kand'a? Zama se kaŋ se iri bumbo kaŋ ka ti iri hayray, iri kaŋ ti hayray, iri na ciino waano sambu, iri n'a gaabandi iri boŋ se. To, wo-din, iri ga ba kaŋ Irkoy se borey ma zabu a ra, iri ma a naŋ. Da mo koyne iri ma ye ka. Koyne hala ka sohõ, iri mana ne ŋwaari, ŋwaari izey, zaamaani waney ma si a te. Iri zaamaani ŋwaarey din, doori boobo go no kaŋ ba doktor kwaara no ni koy, i ga ci kaŋ hari filaana nda hari filaana nda filaana no ni go no ŋwa, ni ma zabu a ra. Ifo se kaŋ iri si ba iri naamu? Iri ma iri naamo te me. Hunkuna boro yaŋ go no iri ra hunkuna, kaŋ yaŋ i to ba jiiri 10 kaŋ ni fay i ma maari bi ŋwa. To, iri kam, iri wane naamo ra mo no a go, da haŋ kaŋ yaŋ manti nga. Sohõ silim kayna day ŋwaari-ŋwaari yaŋ ne i kande. Boro kulu ma guna. Da day ba semaine ra sorro hinka no, boro kwaara bora ga hin ka te, da a si hin ka te, hay fo a ga hin ka te bumbo. Ba ni gonda goyze, ni ga hin ka ni kurɲo, han kaŋ a hana si koy goyo do, ni ga hin ni kamba ma hawro hina a se, haŋ kaŋ a ga ba.